La uch talat chin ib'ii sqe, as kam tijle'm tzitza'. Unb'ie' Sin Xumpe'l. As chin qijle'me' b'a' sin ya molo ch ok chak na' itzan ok chan o' xo'l u nuk'ich aq'one' va' consejo lingüístico. Ta'nti' sete, ni qile' uva' kat ipich'u ka'l unq'a uus, la uch talat chan unq'a titz'ab'ale' sti' sqe. Chin qitz'ab'ale' b'a', chin qale' ni kulochon chan. Amb'ire' tan ni qil chu aq'one' b'a', va' ye' kuxh nib'an chu b'a' va' tzitza' kuxh la ya' kat a' ni tale' va' la atpux la ilb'i b'a', ka'pu mox pol la ilb'i, tan ye' la ib'an b'a' va' la k'ujeb' ve't kan. Alel chit te sqa'n va' la kamal aq'on tan ye' qootzaj b'a', ti' kat tuk oonoj kat, ti' kat tuk inya okoj kat tichak la qale'. As la kaa uma'l u'u' b'a', as kam ichak b'anik b'an chikan tuch' eche' ve't na'en tokkat e b'a', va' la kaaik kan b'a'. Jik la taq' uma'l txumb'al te unq'a uxhchile' ve' la isa'b'elen umaj txumb'al b'a' ti' tootzil kam unq'a vee' at kan, kam unq'a vee' tz'ib'amal kan. Echat kuxh unq'a vee' sla oon tulaj chusb'ale', pues la ootzili uva' kam sti' niyolon kat, pet at chit uva' at unq'a vee' nib'anb'ele' uva' b'a'len kuxh tzaana kat, kamal ye'xhkam ni qile' pues. A' kuxhe' ni qal cha b'a' va' la ab'il uxhchil ve' nitz'ib'an chan ve' la qale', pues la itxumb'al ichichaak unpajte b'a', a' chin chit q'a vee' la kaay b'a' ootzimal chan. La tootzil ve't tuq' atalin cha unpajte, tan como ch'iichil inb'an ve't itxumb'al uxhchil unpajte ve' sq'oon kuxhe' la tootzil ve't chaka't tuq'ab'e' ve' ye'xhkam at tzitza' skuxo'l va' la qale'. Ta'nti' sete. La uch talat ib'ii sqe, as kam tijle'm tzitza'. Toj val inb'ii sete, etootzaq in, in Ku', in Ku' Chavas, tzanaq in tu tenam Tx'aul, xe' nivaq kumol. Cheel qat ul o' aj tenam Tx'aul, qat ul qil u aq'on uva' nik taq' sqe u iq'on ivi' u ilal yolb'al tetz u kuyolb'al ixil tulb'al u oxva'l tenam. Qat ul o' aq'onvoj, tul qat ul qil ka'l inq'a u' b'anel ve't tutxe', alel ve't tu kuyolb'al. A' alajal sti' uva' nik kupich'u, nik kupisku kam telab' junun kuyolb'al. Tul axh la elapun uva' tinujux tu', tib'a'nil, tan alajal sti' uva' ye' la sotz u kuyolb'al. Cheel inq'a chulul xaak, inq'a chelem xaak, ixoq, ex ivinaq, nitxa', tech ijalpu ve't u kuyolb'al, alajal unna'ila kuyol, tul kam inq'a aq'on uva' tul qila, a' kusa' uva' ye' la sotzi. Jatu hora tiempo toq b'anaxoq talaq u', as maq talaq u' stu', la opon te inq'a chusb'al, inq'a la ib'anb'e inq'a chusul tul, a' la alax ve'te tul ye' la sotzsal inq'a kuyolb'al. Nikuchiib' sti' tan ilon ni toksal tel kuq'ii stuul, tan a' o' ilon ni tiq'ol ivi' tuch' inq'a iq'esal tzitza', tu Academia Lenguas Mayas, tu u tenam ixil. Ta'nti' sete kumol, a' kusa' uva' ye' la sotz u kuyolb'al. Ye' mas nixaan u qaq'on, tan a' nik kub'an tutxe' uva' jik ixtoq ikajka, jik ixtoq telapun ti' junun inq'a yol uva' nib'anaxe'. Ech kuxhte', ta'nti' sete. La uch talat ib'ii sqe, as kam u aq'one' nib'an tzitza' unpajte. Iva'mal b'a'nil ek'u'l ex vitz'in vatzik, in Xhivsak, utz in aq'onom tetz u Jejleb'al Yolb'al tetz K'uykumam ti' ichusax u kuyolb'al tu K'usal. Unchee' as tu va'l u q'ii cheel, vet ul ka'xva'l q'u qitz'in qatzik tu Naab'a', tu Tx'aul, tuch' tu K'usal, ti' taq'ax tzii, utz ti' ipich'ul ka'xva'l q'u aq'b'al txumb'al vet motx b'anaxi. Unchee' nituch va'l tza' saqale' ti' tilaxe' jikom tzik itz'ib'ale', ech sapaxsal el vi' u tenam. Unchee' unya' aas q'u aq'b'al txumb'al tza' satxakoni echa' tu q'u chusul, tu q'u chusulib' majte. Unchee' eche' saqoksa u kuyolb'al ti' ichak utz tuch' ib'ame'l q'u aq'b'al txumb'al tza'. Ta'ntiixh. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.